Let God continue for forgive dem and give peace to dem soul. Alhamdulillah, wetin we wan talk about, we just wan talk small concerning this Sunnah. You know, we dey na Sunnah masjid, now we talk about Sunnah small. Islam today, if you no make sense, if you no use the sense, e go discourage. Because of what? The division today wey the Muslims dem get. And the kind bad characters wey some Muslims dem get today, e dey discourage you if you no take time again towards Islam. Na this we bin dey talk na Jama Masjid yanda say, we the Muslims dem for behave. We for well behave in between we, and we for well behave towards the non-Muslims. For that we go able convince dem with good characters. You know, not only with the word. If you say na only in speaking you go convince people dem, you no able convince dem with good characters. If you bring dem sef, dem no go stay. Dem no go stable. So anybody wey you convince with good character, dan dey wey you hold am, e no dey comot na im hand again. But wey you convince am with word, wey you convince am with word, any day person wey sabi talk pass you come, dan dey back go convince am. So it's like the person go just tan like ball na field. Wey the number 7 catch am, e kick am for the number 8, number 8 send am for number 10. Till dem go say e don goal, that ball dey go don dirty. You see, e no fine leh mortalman tan like ball. Anybody wey come meet am, e kick am. For leh the one dem wey dey convert or revert to Islam, for leh dem go stable inside Islam, we need for behave. Una all know say we quote one parable of Abdullah ibn Mubarak, one good Muslim. E bin learn, e get money. Dan dey im neighbor, e hard up. E wan sell im house because of hard up. So now the talk e don scatter na the town. Abdullah ibn Mubarak, e yeri somebody dey talk about say that Jew, that non-Muslim wey dey near Abdullah ibn Mubarak, e wan sell im house. And that house dey, church bin dey there. Poyo bar dey inside there, or Poyo Jalo dey inside there. You see? Yanda dem dey drink dem rum. Dem dey smoke bad smoke inside there. Dem dey bambot dey, church dey there. That man dey wan sell that house dey. So the Muslim dem begin say, "Alhamdulillah o, tell God tenki. Dan dey, ah well, dan dey God dey come help we. That house dey, e dey come turn just now to Muslim house." So dem come meet Abdullah ibn Mubarak. Dem say, "Ibn Mubarak, that you neighbor wey get that bad house wey dey ambog we so, wey dey disturb we the Muslims dem, e wan sell that house dey. Enti you get money, buy am leh we change the house to Islamic home." "I wan sell the house because I hard up." "But you wan sell the house because of hard up?" The man say, "Yes." E say, "Well, when you sell this house, usai you get for go live?" The man say, "I dey get am, mi pikin dem go na village." Ibn Mubarak say, "You don born dem you pikin dem na Madina ya. Dem don sabi city life. Dem don used to city life. You believe say dem go able live na village?" The man say, "E no go easy, but as time goes on, dem go able." So e say, "It's like you are taking your children from freedom to slavery. So how much you wan sell the house?" The man say, "I wan sell the house." E show the price. Ibn Mubarak say, "I go double the price for you. But go come with witness." The man e gladi, e go tote witness, e dey come with im witness, with bag for come put the money. Just like wey e say, like wey you say, 2 million. That man dey, e buy the house, 4 million. 2 million full up one bag, 2 million full up the next bag. When that man dey come for that house in money, e count the price wey e bin fix, e say, "Well, this na mi house in money this. That other money dey, dan dey own, e pass mark." Ibn Mubarak say, "Yes, no problem. This first price wey I pay for this house, na the price of the house, because I know say you hard up, you don fix price. So hold the money. This second price wey I pay so, I wan free you. I wan free you from poverty. So take this other money back, you still use am. Take the house, the house in price, with this money wey I add so, all I don give you for God in sake." The man say, "Bo, you na you craze or wetin? I no one day see you kind." Na im the man say, "No, I no craze. Na Islam na im dey push me so. Islam na im tell me say leh I do good. God Almighty say, 'Ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin.' Be kind. God e like the one dem wey kind. Do good. God e dey reward the goodness. Inna Allaha ma'al muhsinin. God e dey with the one dem wey kind. So na Islam tell me say that do this." Di man, i tek di mɔni, i kam na os, i kam ɛksplen gi in famili. I se da Muslim, wi ɛnimi we de ya so, we a go ambɔg ɔltɛm, da wan de, a fil se i de bay di os, bɔt i dɔn gi wi di os in mɔni tways. Plɔs di os igen. I se, lɛ wi tek di mɔni, lɛ wi tek di os. Ɛn Muslim dɛn, dɛn nɔ lɛk dɛn wi kayn os ya, usay bata, rɔm, singing and dancing, chɔch, dɛn nɔ lɛk dis. So mi bin fil se i go bay di os, i chenj am to mɔsk. Bɔt indid, i dɔn gi wi bak di os. I gɛt wan, di man, da Ju de, i gɛt wan smɔl pikin. Di pikin se, "Papa, we dis man du dis gud fɔ yu, wetin yu ansa am?" I se, "Wɛl, قلت له شكرا, a jɔs tɛl am se thank you." Na im di pikin se, "No, thank you nɔ sɔfishɛnt. Da rilijɔn we push da man de te i du dis kayn gud, wi ɔl fɔ ɛnta insay de." So di ol famili kam kɔnvat into Islam because of what? Because of the goodness of the Muslim. Yu si, if wi biev wɛl to di pipul dɛn, wi du gud to di pipul dɛn, wallahi, dɛn go lɛk di Islam, dɛn go lɛk di rilijɔn. Bɔt if wi biev badli to di pipul dɛn, dɛn si wi, wi de kɔntradikt the teachings of Islam. Ɔltɛm wi de prich, ɔltɛm dɛn de prich to wi, wi de lan di Quran, wi de lan di Sunnah, wi sabi tɔk Arabik, bɔt stil yet wi de kɔntradikt the teachings of Islam, dɛn go take away and take away Islam. Ɛn wɛn dɛn take away, dɛn nɔ go kɔnsida Islam. So lɛ wi ɔl bikɔm predicators, preachers by actions. Lɛ wi bikɔm preachers by actions. Lɛ wi de kɔl pipul dɛn insay Islam with good characters more than the words. Dis na di fɔs pɔynt we a wan tɔch to. Di sɛkɔn pɔynt, Islam tide, wi dɔn gɛt difrɛn difrɛn sɛkts insay Islam tide. Tide wi gɛt di Shia, wi gɛt Ahmadiyya, wi gɛt Asha'ira, we na Sufiya, Tijaniya, Qadiriyya, Sadiliya. Wi gɛt mɛni sɛkts. Sɔm sɛkt dɛn de sɛf insay Islam we wi nɔ no na ya. Dɛn nɔ de ya. If yu tek lɛk di Jahmiya, di Murji'a, di Naqshbandiyya, dɛn pipul dɛn de, wi nɔ no dɛn na ya. Di sɛkts dɛn we wi no ya na tri. Na Ahmadiyya, Shia ɛn Sufiya. Dɛn wan dɛn wi no dɛn na Salon, wi no dɛn na Wɛst Afrika. Dɛn de na Gini, dɛn de Sɛnɛgal. Infakt, lɛk Sɛnɛgal, Mali ɛn Gini, na dɛn gɛt pawa, di Sufiya dɛn, bikɔs na dɛn fɔs gɛt pawa na dɛn kɔntri dɛn de. Lɛk Salon ya, Shia dɔn te ya o. Dɛn dɔn te ya, bɔt frɔm di fɔs Muslim dɛn na Salon, dɛn bin no di trɔbul we Shia gɛt. Na im mek dɛn nɔ gi dɛn go ahead. Dɛn dɔn te ya frɔm Sheikh Silla in tɛm, we Central Mosque bin de na in an, na Fritɔn, bɔt dɛn nɔ wan de kɔl am Shia Central Mosque. Dɛn kɔl am Salon Central Mosque. Yu si? Bikɔs a mɛmba mi granpa, Pa Bayero, we bin de na Motema, wan tɛm i se we dɛn bil da mɔsk de, yu no se di mɔsk dɛn bil am during Siaka Stevens tɛm. We dɛn bigin bil di mɔsk, Siaka Stevens gɛt fɔ aks di Saudi Arabian ambassador. I se, "Duya, kam chɛk dɛn pipul ya, if na di Islam we di Prɔfɛt bin kam wit na Makkah, well, they will be welcome. If nɔto the Islam of the Prophet na Makkah ɛn Medina, bikɔs mi nɔto Muslim," yu no, da pa Evangelist, dat i sabi tɔk. I se, "Mi nɔto Muslim, bɔt a kɔba Muslim klos. Na Muslim kɔba klos na a kɔba. Ɛn a de slip na Muslim in bed." Bikɔs wi no di sista dɛn we i bin mared. So i gɛt fɔ se in nɔ go de usay Islam de fɔdɔm. Wɛn di ambasedɔ ansa se, "Wɛl, di Islam we dɛn pipul dɛn de gɛt na ɔda tayp ɔf Islam," di pa se, "Oke, wɛl, naw una dɔn bil di mɔsk, bɔt dis mɔsk, i nɔ fɔ bi Shia Central Mosque, i fɔ bi Salon Central Mosque." Dɛn gi di nem to Salon Central Mosque. Di Shia dɛn, dɛn dɔn tray vɛri ad na Salon ya fɔ lɛ dɛn ovakɔm dis kɔntri, bɔt stil yet di lanɛd pipul dɛn, alhamdulillah. Alhamdulillah. Amɔng ɔl dɛn grups ya, ɔl dɛn sɛkts ya we de so, Prɔfɛt عليه الصلاة والسلام, i bin no bɔt dɛn sɛkts ya. Gɔd bin tɛl am se, afta yu day, divishɔn gɛt fɔ fala insay Islam. Miskɔnsɛpshɔn gɛt fɔ kam. Di Ummah, di Islamik Ummah, i gɛt fɔ split. Ideologically, dɛn gɛt fɔ split. You know, faithfully, they will all say, "لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم." Da say de dɛn gɛt fɔ mit ɔp. Dɛn gɛt fɔ mit ɔp se wi fɔ pre five daily prayer. Dɛn gɛt fɔ mit ɔp se wi go fas di mɔnt ɔf Ramadan ɛn wi fɔ rid di Quran. Bɔt dɛn gɛt satin sayds dɛn we gɛt fɔ kam. Yanda, dɛn gɛt fɔ divayd, dɛn gɛt fɔ skata. So tich di Ummah, if dat kam apin, wetin gɛt fɔ bi di bɛst? As a prophet of mercy, as a messenger of mercy, because God Almighty se, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Prophet Muhammad صلى الله عليه وسلم is a messenger of mercy from God Almighty. So Gɔd gɛt fɔ tɛl am se, tɛl di pipul dɛn, tich dɛn. Ɔl dis de insay da vas, "سنقرئك فلا تنسى." Wi go tich yu ɔltin, o yu Muhammad. Yu si? So Prɔfɛt, few years before in dɛt, na Medina, wan gret sahaba we dɛn kɔl, wan gret disaypul we dɛn kɔl Irbad ibn Sariya. Irbad se, "وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعظا وجلت منها القلوب." Irbad رضي الله عنه, i se, Prophet one time e advise we. Dat advice dey, e make we afraid, e make we cry. "Wajilat minha al-qulub wa zarafat minha al-uyun." "Hatta zananna annaha mau'izata muwaddi'in." E say di Prophet, dat day wey e dey preach, we all feel say e wan tell we say bye bye. Because dat day di Prophet e preach, e loud, e cry, e cry, e dey knack table. So all man confuse. Irbad say, we feel say Prophet go say, "Well, after dis lecture, bye bye to you, we no get for meet again." So Irbad say, we get for ask Prophet say, "Prophet, awsina. Do ya, give we advice. Tell we wetin we for do after you." Testify. Testify, O Prophet. So e say Prophet get for say, now we listen inside, e very, very important. Now you see di impact, di importance, di blessing wey Sunnah get inside Islam. Prophet say, sallallahu alaihi wasallam, e say, "Wa man ya'ish minkum," anybody God give long life among una, "fasayara ikhtilafan kathiran," e get for witness boku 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 argument, boku boku division inside di Islam. Division get for come fall down between di Muslims dem. As time dey goes on, as time dey goes on, misconception, misunderstanding get for fall down between di Muslims dem. So anybody God give long life to dat tem dey, "Wa man ya'ish minkum," anybody God give long life up to dat tem dey, "fasayara ikhtilafan kathiran," e get for see dat division dey. But if dat happen, wetin you di Muslim for do? Prophet say, "Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafai rashidin al-mahdiyyin." Prophet say, "Well, if dat can happen, you dey alive as a Muslim," e say, "Refer to mi Sunnah. Refer to mi Sunnah. Alaikum bi sunnati, una hold tight to mi Sunnah. Wa addu alaiha bin nawajiz." And dat day una for bet tight to di Sunnah with dat big teeth. Di molar, you know, you for bet tight to di Sunnah. Wa addu alaiha bin nawajiz. Dat side dey, we just wan stop so far inside di hadith. So Prophet don tell we say there will fall division and misunderstanding between di Muslim community. E don happen today or e don happen? E don happen. E dey happen, not so? Wey you go na some masjid, you dey fold your hand for pray, you go see some people dem dey vex pan you. Some Muslim dem dey, dem dey glad say dem see Muslim wey get biabia. E dey vex na im mind. E dey vex. Some dem dey wey e see woman wey cover im body so, e dey vex. Wey e see im compin Muslim wey short di gown and di trousers, e dey vex. Some dey back dey, even among di people of di Sunnah, dat day wey e don know one Sunnah, e don hold am. Anybody wey e no see as im own image, dat day dem come talk say e no to good Muslim. We get dis today. Na dat make Muslim dey come meet im compin Muslim, you tell am say, "Assalamu alaikum," e no dey answer you. Because e vex. E no wan see you. Wetin na di meaning of "Assalamu alaikum"? "The peace and blessing of Allah be upon you." Peace and blessing of Allah be upon you. Somebody go talk peace and blessing of Allah, e come put am pantap you, you no answer am. Why? Because you feel say he is a Muslim, you are a Muslim, but una two no to one. This na bad understanding. Bad, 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 bad understanding. Dangerous mentality this inside Islam. This time don cause today, the Muslims dem, we don turn groups and groups. But we sef, we wey dey here so, Islam come meet we. Like Sierra Leone here so, Liberia, from Guinea now, Guinea, Guinea Bissau, Mali, Salon, Liberia, Islam na up here na e comot na the desert side. Islam come na Africa through Egypt. From Egypt, Islam come Ethiopia, Islam comot Ethiopia, e go Egypt. Or Egypt, e come Ethiopia. Or e enter both Ethiopia and Egypt. Because we all know say the first muazzin of the Prophet alayhi salatu wasalam, wey na we uncle, we brother in color, na Bilal bin Rabaha. This na Ethiopian, an African, a black African, like you and I. Black African, Bilal bin Rabaha. This na the first muazzin of the Prophet alayhi salatu wasalam. And then the Prophet bin come. I just hear one Fulaman dey pretend this year. E dey talk na Facebook say, "I no know why we no dey hear boku talk about Bilal inside Islam." You no know. Go na the books. Go na the libraries and see. Books dem dey. I get one book wey na two volume, all na about Bilal. How Bilal come to Islam, wetin Bilal do for Islam, when the Prophet die, Bilal migrate, e go na Syria, for go live na Damascus. E go live na Damascus, e build a masjid. After Prophet don pass away, Abubakar don pass away, the time of Umar, Umar go for go visit, ziyara akhawiya, Bilal bin Rabaha na Damascus. Wey e come na Damascus, e meet Bilal bin Rabaha, e ask the people dem, e say, "How is the Khalifa, una leader, the Prophet in muazzin?" Dem say, "Well, e dey, e can lead we pan prayer one one tem, but e no gree call prayer for we." Dem say, "But e no gree call prayer for we." Umar get for call Bilal before the people of Damascus. E say, "Eh, Bilal, with that your voice, wey all the Muslims dem wan hear. All man like your voice. All man recognize you. All man know say you get the first grade as the first muazzin of the Prophet in Islam. Why you no gree call for prayer?" Na him Bilal say, "Okay, I'm sorry. Let I just tell you why. You know why make I migrate from Medina to Damascus? Wey I dey enter na the Masjidun Nabawi, the Prophet in mosque na Medina, and wey I look left and right, I no see the Prophet, I dey collapse. I dey collapse." Bilal bin Rabah, e faint three times na Medina, because e enter na the masjid, e no witness the Prophet. Dem tote am go to na house. The kind love wey e bin get for the Prophet, e pass mark. So e decide for migrate from Medina to Damascus. And wey e come na Damascus, dem say let e call for prayer. E say, "I get one problem wey I say let I call for prayer. Wey I bin dey call for prayer." Una know say na sunnah, the muazzin, ashhadu an la ilaha illa Allah, salah, you for turn left and right. You know why? Na Bilal na him bring up this sunnah. Wey e dey call, wey e say, "Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah," e dey think about the Prophet. So wey e come hayya ala salah, e dey turn right for let e see the Prophet. E dey turn left for let e see Abubakar. So e say, "Now wey I come for call prayer na Damascus, as I say, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, wey I turn right, I no see the Prophet, I no go able continue the azan. So na this make I no call prayer." Umar get for say, "Bilal, well, call prayer before me." E get for obey because na the Amir. Amirul Mu'minin. Bilal get for begin call prayer. "Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." E collapse, e faint. Over 30 something people dem faint na the masjid. Over 30 something people. Dem all collapse and faint. Dem say, "Well, you see, na him make e no able." Bilal bin Rabah, this na African, black person like you and I. You see, and we all know say Africa na the sub-region here, na up here na we comot. We all, you be Fula, you be Madingo, you be Soso, you be Mende, you be Timni, you be Geze, you be Kono, you be Mano, you be Toma, we all na the north we comot, North Africa. The last side wey people dem base na Africa, na the west here so. In fact, South Africa was occupied 500 years before West Africa. This according to history. And the north was occupied 1,000 years before people dem come down here. Because you know say the desert dey between the north and the west. So people dem bin feel say the world e no continue after the desert, so dem no care for come down here. Na after Islam and the white man come, dem begin run from the white man dem slavery, dem come discover this land, say, well, the other back na side for live, West Africa. So we are from the north. We are all from the north. So if Fulaman feel say e pass Madingoman, na lie e don talk. Madingoman feel say e pass Susu, na lie. Mendeman feel say e better pass Konoman, na lie. Konoman feel say e better pass Timniman, na lie. We are all from one dad, one father. Kullukum min Adam, wa Adam min turab. We are all from Adam. And Adam, e comot from the dust. From the dust. You see, so we equal in the sight of God Almighty, except in the term of the fearness of God Almighty. Who dat more fear God, na him more closer to God Almighty. Inna akramakum indallahi atqakum. Now we don see this hadith. When this dispute and split don come na Islam today, people dem don divide. The Prophet bin say, if that happen, una refer back to mi sunnah, una go hold tight to mi sunnah. So this sunnah na pharmacy, this sunnah na hospital, this sunnah na medicine for we the Muslims dem. So if we get Masjid Sunnah na Kono ya, let God continue for promote the sunnah inside all the masjid dem na Kono ya. This na good name. I can like for give comments upon names. Just like the hijab sisters dem wey invite me for come this time na Kono. Wey we go na Voice of Kono, Avokianda, the definition of hijab first na we give. Because you know wetin happen, wey you dey talk about hijab, we Muslim sisters themselves dem run away pan hijab. The Muslim sisters dem, we woman dem sef, na dem sef sef hate hijab. Because dem no know wetin na hijab. You no go like wetin you no know. الإنسان عدو لما جهل. When you ignore something, you no go like am. So we Muslim sisters dem sef no know wetin na the meaning of hijab. When you see today Christian dey go na church, e dey put on short skirt with that tight trousers, na because e no know the Bible. The pastor back no wan tell am the truth wey dey inside the Bible. Because if that woman dey know the truth wey dey na the Bible, e go take care that pastor dey. Wey e take care that pastor dey, e no go come na church again. They are hiding the truth. E dey inside the Bible. The woman should cover her body to be saved from the evil of the demon. And no woman should pray without clothes upon the head. Hey, let I tell you one thing. Just ask the Christian, let e show you any picture wey dem kin say na the Holy Mother Mary, or the statue itself, when you see am, e get that big cover na, e no true. E get the hijab. Then why Christians woman no dey put am on? Na because church na business center. I dey tell you this for free. Na business center for fen money and for fen woman. We know that dance wey dem call "By My Side". And enjoying the waist of the woman. Wey you dey go dance and wey we don dey na church, tay wey time don late now, dem say una out the light, the Holy Spirit is giving us light. You tinap with extra woman. The woman no dress fine sef. You don go out light, you dey wait for Holy Spirit. You are waiting for the demon, not the Holy Spirit. So e dey dey boku. But until we no go wan enter dey too much for let e no be say na for talk against other man in yone religion. But we know say if you learn the Bible small, you watch the attitude na the church, you go discourage. Na im make boku side wey the pastor e kin dey teach the Bible or e dey preach, e kin come certain side na the Bible, e dey say, "No one can understand the word of God except by the help of the Holy Spirit." You know why? E tell you say this verse here, me pastor, you the Christian, you no go understand the meaning of this verse, pass the Holy Spirit enter pan you. That time dey wey you faint, you go dream. That you dream dey na the meaning of the verse. And e don take in hand, e don put am na the woman in face. "I bind you in the name of Jesus." E dey bind the woman. If that woman dey get faint, who that woman dey get for dream? Na the pastor. So wey the woman get for grap, e just get for say, "Well, pastor, I dreamt you." And e go say, "That is telling you that I am your second Lord. Anything wey I tell you, you for do am." Na im make if the pastor say that woman dey undress, e dey undress. If na your wife, pastor invite am na in house, e dey go, e dey left you. Because e know say na in saviour na me. While we all know say mortal man wey na a sinner, no way go save mortal man in sin. ولا يغفر الذنوب إلا الله. Na only God dey forgive sins. Even Christ himself, Jesus Christ himself, according to the Bible, himself bin dey ask God for help. E dey inside Matthew, e dey inside the two Johns. Say Christ himself, when he was crucified, we all know say he no crucified at all. He no die yet. But according to dem yone narration na the Bible, say when Jesus was hanged upon the cross, when he was crucified, he was crying and saying, "Eli, Eli, lema sabachthani?" This na in Hebrew. "Eli, Eli," which means, "Oh my God, oh my God." This na Arabic, in fact. "إلهي، إلهي، إلهي، لما شبقتني، أي لم تركتني؟" "Oh my God, why did you abandon me? Oh my God, help me." So if Jesus ask for help, can Jesus be a helper? Who is the helper? Allah. Allah is our helper. نعم المولى ونعم النصير. God na im na we helper. So Jesus no kin help. Jesus himself bin need help. Jesus come for reveal God in message. Na a messenger and prophet of God Almighty. He come for teach. He no come for save. The Savior na God Almighty. Na the same thing inside Islam, but people dem kin come dey consider some sheikhs dem say, dem yone sheikh now, the day of judgment, e no get one case. E dey inside the Sufi people dem, wey dem get sheikhs dem, dem yone sheikh, that day, the day of judgment, e no get for dey na the court, e no dey come na the judgment day. That day wey e come so, e dey divert, e dey go na heaven, e dey go wait for all man dey now. E no get one case, wey the prophets, the messengers of God Almighty, dem all get for come tinap the day of judgment. One get for come, Ibrahim, wey people dem come fodom na in foot for let e beg God, e get for say, "Me, I no one day do bad or evil, but one thing, I talk something wey noto true. That day wey dem bin say, 'Let we go worship the idols,' I bin get for tell dem say, 'إني سقيم,' well, me I sick. And I no be sick o, I no be just wan go. So Ibrahim get for say, "Well, because of that one lie dey, I no get mind go tinap before God dey. Una go to Moses." The Ummah, the whole universe get for come to Moses. Musa alayhi salam, wey dem come fodon under Musa in foot, beg God, do ya, le God cut the case now, let we go any side we dey go. Musa, wey na Moses, e get for say, Moses get for say, "Well, me, I no one day do bad. I no one day deny God from me young age to me old age. But one thing, I kam knack one man, e die." And that man dey na be bad person, wey the law, in fact, the law e sentence am to death. He was already sentenced to death. E run away na prison. So e dey go out and go begin seize people dem right. E dey thief and kill people dem. So the man, in fact, for kill am noto crime. But Moses say, "That man dey, fawakazahu Musa faqada alayh. When I knack the man, the man die." God say, "I don forgive you, because that man dey na be sentenced to death person sef. So it's like na die man you knack." But Moses say, "Still yet, enti na God make that life dey, I dey fraid la I no go tinap yanda, na dis God say, 'Well, I don change, the case e don change.' So una go to Jesus." Isa ibn Maryam. People dem get for run come to Jesus back, come fodon na in foot. Jesus get for say, "Eh, well, me own, me, I get small problem yanda o. Wey God don raise me up to the heaven, people dem come build churches, dem no obey to me command. I tell dem say a prophet wey dem call Ahmad get for come. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. I tell dem say Ahmad get for come wey na Muhammad. Dem deny am. Dem go build church. Me na God in servant, dem call me God in pikin. Me na God in messenger, dem call me third God. Thy Father, Thy Son, and Thy Holy Ghost. Thy Father, Thy Son, and Thy Holy Ghost, dem call me God number 3. So I no wan go tinap before God, dis no God say, 'Well, enti dem call you God, la I know if you na God.' So una go to Prophet Muhammad alayhi salatu wassalam." People dem get for gather come to the Prophet of Islam alayhi salam. In na the master, na the boss. When dem come to the boss alayhi salatu wassalam, the boss get for come under the arsh, that na under the chair of God Almighty. E wan come pray, God dey tell am say, "No pray, Muhammad. No more prayer. Ask, sal tu'ta, washfa tushaffa. Just beg me, anything wey you tell me, I go make am possible for you." Prophet get for say, "Oh God, well, dem people dem don waka, dem don go to all the messengers dem, dem don refer dem back to me. Well, I wan beg you now, let you come cut the case." God get for say, "Well, go. Wetin you say, laka ma sa'alta. Wetin you say so, I don do am for you." From there now, the scale get for come, the angels dem get for come, di judgment day get for begin. Dis na we call Ash-Shafa'atul Uzma, but you know, Prophet na mercy. So when God come for come cut case back, e get for say, "God, I get another question again o. Ummati, ummati. Mi people dem yanda, God." You know, Prophet no get for say Al-Arab, Al-Arab o. E no get for say di Arabs. E no get for say Al-Quraysh, di Qurayshit. E no get for say Al-Hashimi. E no get for say Al-Fulaniyun. E no get for say Al-Malinkiyun. E no get for say Fula or Madingo or what. E get for say Ummati. "Ummati, mi nation, mi generation. Oh my God, my generation." God get for say, "Well, I wan make le Muhammad in heart cool. Una go take 70,000 people inside that court. Una carry dem go na heaven. Una no even ask dem wetin na dem name." 70,000 people. Sab'una alfa rajul. Dem get for enter Al-Jannah biduni hisab, without a question. Prophet get for say, "Oh God, again, well, add am back for me." God get for say, "Anybody back wey bin dey pray upon you, wey yeri you name Muhammad, e say, sallallahu alayhi wa sallam, angels, una take dem to Al-Jannah." So dis get for happen. In fact, na we few get for dey there. Na im make Sheikhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya say, no Muslim no get for end na hellfire except di one wey die with shirk, wey die pan shirk. No Muslim no get for left na di fire forever and ever, pass di one wey die pan on top shirk. At di end, so when di case now e don cut, people dem don go heaven, people dem don go hell, Prophet get for come beg again. All time e dey come beg because in na mercy. "Well, I don come back o, mi generation, mi people dem." God get for say, "Una pull some, una pull some." Inside that pull some, pull some, di hellfire e get for empty, pass di one dem wey die out of Islam, di non-Muslims, and di one dem wey die as Muslims, but dem die as mushrikun, wey shirk. So dis Prophet na big personality. Dis na big blessing for you and me, for now we follow in footstep. Dis na we call as-Sunnah. And when you say as-Sunnah, wetin na di meaning? Na a way, na a road. But na a road wey e dey lead to salvation. E get three junctions. Di one na di teachings, di two na di practices, di three na di confirmation. Wetin Prophet bin don say yesterday, so do am. Na Sunnah, do am. Prophet say, when you dey pray, put your right hand pantap your left hand. Upon, pantap your navel, up, under your chest, or pantap, or below or beneath your chest. Prophet say, you wey na Muslim, cut fast before you pray Maghrib prayer. Prophet say, alayhi salatu wassalam, you Muslim wey na man, forgive you biabia, lef you biabia. If e come, lef am. If e no come, e no get problem. You see, Prophet, e tell we, e tell we, e teach, e teach, e dey inside di books dem boku. And amongst di teachings of di Prophet, e tell we say, "Iyyakum wa muhdasatil umur. Fa inna kulla muhdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin finnar." I dey restrict una, I dey beg una for comot inside innovation. Dis na di common meaning of dis hadith. Di general meaning, una stop innovation, innovating inside Islam. Wetin na innovation? Wey you wan worship God, you dey go style another style of worship, you kam put inside Islam, wey no bin dey there. Anything wey di Prophet no bin do yesterday inside Islam, wey you do am today, noto Islam. Noto Islam o. Anyhow you perform Islam, wey noto di way di Prophet bin perform am, dat na you own Islam, noto God in own Islam. Dis na di meaning, "Iyyakum wa muhdasatil umur, fa inna kulla muhdasatin bid'a, wa kulla dalalatin finnar." So you no for do anything inside Islam wey di Prophet no bin do. All wetin dey do inside Islam, do am as the Prophet had did it. Dis na we call as-Sunnah. We get am clear? Dis na di meaning of di Sunnah. Di lifestyle, di style of worship, di lifestyle and di style of worship of di Prophet, dis na we call Sunnah. Yes. To di woman dem side, Prophet alayhi salatu wassalam, e command di Muslim woman for cover in body, for protect insef from di eyes of di extra man and from di evil instigators dem, people dem wey dey instigate into evil. Today, when you watch film, you dey see man and woman dey bambot, noto so? TV wey you open am so, you dey see woman naked. Carton wey you dey go buy market, na di publicity side, na di face of di carton. Na medicine sef today wey dey make am, na naked woman in picture dem dey put there. So dem ready, yes, dem dey instigate people dem for bambot. And fornication na a big crime. Al-fahishatu, az-zina kabiratun min al-kabairi. Na big abomination. Fornication na abomination. Na big crime. In fact, na in na di crime number 5 among di big big crimes dem. When dem ask Abdullah ibn Mas'ud for leh e list down di 10 biggest crimes inside Islam, e say number 1, ash-shirku. Yes, ash-shirku. Then e say number 2, as-sihr, magic, magic. E say number 3, qatlul mu'min, for kill a Muslim. Number 4, uququl walidayn. Then e say number 5, yes, number 5, az-zina. Dis na di fifth crime inside Islam. Bambot, for make sex with woman wey noto your wife. Any woman wey you no married, e no legal for you. And leh we try something wey e very, very, very difficult for advice as a lawyer or what. If we try, we people dem, in fact, dem don begin know this. Fornication before married is out of the teaching, is against the teachings of the law, according to the teachings of Islam.